Musulung mubo wama kebok pang gingba lungin jai. Punama osek kejogu yakpa ne, osekin gera tang. Chukwa phengwa kedigu jai. Tunggu warakin ke ipsu gara. Hekkyang tunggu warakle kudak nensin. Tunggu warakle wabut nensin. Hekkyang iksa khambek nensin. Hek phang tandikle jai. Tagera Ningwaphumelle khen musulung mubo wama lungi mo punama osekin lottang, khen lungin kittang, chukwa phengwa kittang, si ipsu. Ne, sa im madangba. Khen dung naga punama neti thakpa jogong. Chukwa phengwa ipsulle tunggut mundhumle batu. Tunggut sok tabe, werong sok tabe. Sibu nensin be, wabut nensin be. Tunggu warak lagu samdang wadak nensin be, khen iksa khambek nesin. Alla iksa khambek nesin nang mundera ro nese bang mundhum mebatu ne. Be allo mundhum gedik pare iksa khambek hopte bang gotang la mebatu. Mundhum dito mebekpa khen melle nen mundhum membatun. Anang allo khen wadak nensin nang iksa khambek nesin, ne. Para munlara ne, emona Tagera Ningwaphumare khenmo khen iksa khambek chandang yeba mangha mewaye. Aro khon banen nayu khumma kona batun. Iksa khambek ko nesin. Iksa khambek nesinle, punama thakpain ukkhu, chukwa phengwa ukkhulle jai. Chukwa lepsang kebubang kebek na, menda hi kok kena, menchham yapmiha mera. Khen thakpale kebuba osekille sapo keba, chukwa lepsangle panha je menda hi kok kenaba, machi bung lem vegere thakata wa tumsing ketangba menda hi iyo kok kenaba bang mundhumle bisleshan joguba already Lilliputsi hena. Hai? Hena je Lilliputsi. Aro khenha je asage yapmi limen la nena. Membong nenna. Yapmi membong nenna. Helle jogule henha je menchham yapmisi. Asage yapmi mena je ani. Tara henha ga menchham yapmi men. Tara allo ang ani asaptumle ani indo ang menchham yapmi la asaptum. Doctor diyallang hen saptun. Ani yekeba mundhum saba an. Ani go menchham yapmi go nu lari mundhum ri tubar kan de. Aro aro tina. Si togi meke batang thak para menchham yapmi men je hen Lilliput mewai. Hena je mana membong nasi. Hai, hena je chahi chira. Alla, chukwa lepsang je kon menchham yapmi Lilliput sa mewa sing ra. Asi thakpa gebube. Phengwa lepsang gebube ngebe thakla sammang mera. Hena je thebe metusi bhut pret. Hena je phengwa lepsang je bhut pret thak mera na mebe. Alla chukwa lepsang menchham yapmi, phengwa lepsang bhut pret mebe. Khunchhi kudam create mo. Helle jogulle tu khunchhi je iksa khambek pong manu dong dong mebokhebal jogulle khunchhi je kham pong manu dong dong basas. Hen menchham yapmi. Ani asim abekille yangthak imya ayam sa. Henha nu ing. Henha je khunchhi iksa khambek dong dong meronda. Ema mewe kara khunchhi kha nu mewe yambe. Helle jogule je ani asim abek ani nai sing merlagi thok. Nai merlagi. Ya nai ma je henha ambongba lungbongba tembongba saha.